Vl we Rvwàng shv̀ngkà tìyø lvmàng svng vtashìnøng we pèmè nvmchvng maq shvngbe svng pàmvrà dèni tashìnlv́m Gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 1:39 kèní 56 vdùng taqkèní íe. Mari nø Elisabet yv́ng di we, wemè pv̀ng nìlaí Mari búng nø Yuda rvgaq shìgùng móng tiq mvrìng svng cancan diá mì Zakaria chø̀m svng ang gungá mì nø Elisabet svng pàmvrà a lò nø dvhømshìe. Mari pàmvrà wakà svng Elisabet ní tá bǿà chàng ang góng taq cv̀mré gø chóngshì lú ngì nø Elisabet gø shànshér pvlàcè dànzìng taq sórí shaqmèí shø̀n we nø svmaré í dv́ngte dvhø̀ taq nàí nø ìshøt ègv̀n èlú nòe. Nàgóng taq vl we cv̀mré cèí gø ìshøt ègv̀n lú nòe. Ngà vkàngpè angmè ngà yv́ng svng tùng di høq nø kadø í nø yadø nàpǿngvt nàmá ku nàpàmvrà èwakà ngàí tá ngò chàng ngàgóng taq vl we cv̀mré nø dvbù nøtní chóngshì lú ngì. Vkàngpèí ang svng shø̀n daqà kàrì shvngbe nø vhøm lunge wa nø kv́m we svmaré yamèí mv̀ng ìshøt ègv̀n lú nòe wae. Wekvt Mari nø yadø wae. Ngà dòngnøtní vkàngpè svng shvri ngòe. Ngà pvlàcè gø ngà chv́ngkàngpè Gvray taq dvbùnge. Kadø íe wani màpǿng we ang vshuqmè svng angí yv́ng ètv̀mv̄m bǿngà. Èyv̀ngnøng vkvtkèní ku kaq mvre nø mvre vrv̀mí ngà svng ìshøt ègv̀n lún mè èv̄l longe. Kadø íe wani nønggùn jòrpè angí nø ngà dvpvt ring we bv̀nlì èwv́ngā bǿngà. Ang vbø̀ng gø shànshérè. Ang svng vpǿ svre vsvngrì kaq nø mvre lare angí dvshá zāòe. Ang wv̄l nònggùn káng we bv̀nlì angí wa bǿà. Shvringshìrì svng nø angí dvkang bǿà. Dugv̀mzø̀rì svng nø øpkáng rúngtv̀ng kèní dvjáò nø cipshìrì svng mv́ng angí shvri ngòe. Svríshìrì svng nø gv̄m we v́mpàí dvgàò nø mvgvmrì svng nø angí vhúng shvlo bǿà. Nøngmaq vkup vkàng maq svng dv́n yà ngà dø tiqdvchá angí nø ang vshuq Israel svng dvbvng daqà. Abraham nvng ang dvcìcèrì svng dvciq lvpat ang dvsházā nøt dvtan daqà wae. Mari nø Elisabet nvng vshø̀m shvlá dv́ngte v̄l dá ngí ang chø̀m svng loá mì. Vpǿì we vpèmè nvmchv̀ng maq Elisabet nvng Yohan angní mè taqkèní Gvray angmè Mari nvng lungzàbe Yesu Kristu kaq svng shvgùn shvri ngò padø Kristuí vchv́ng bǿshà we rvcv̄ngcè gǿ vrv̀m taqkèní gø Gvray angmè Mari kaq svng shvgùn shvring nø Gvray svng kaq svng nukngø̀m laq lú ni shvngbe svng oqà.